Ăt geh phung plŭng êng hăn ndrel ma Păng đŏng. Trênh tâm dâng đŏng. Trong 30 ma, 30 ma. Pô ri geh phŭt sial chuănh dŭt ktang ngăn, dak rlăp tâm plŭng. Jêh ri plŭng nây bơi ma ngâm, ƀiălah Brah Yêsu dôl gŭ pa kơi ntŭk ƀĭt, nkah bôk, jêh ri bĭch. Phung oh mon rlay Brah Yêsu jêh ri lah: Hơi Kôranh nơm nti, May mâu rvê ma phung he dăch khât jêh? Pô ri Brah Yêsu kah rngal Păng phôi phŭt jêh ri dak rngăn đăp mpăn hŏ. Jêh ri phŭt sial rngăn đăp mpăn ro. Brah Yêsu lah ma phung oh mon Păng pô aơ: Mâm ƀư khân may klach, khân may ê hŏ geh nau chroh hĕ? Jêh ri phung oh mon hih rhâl ngăn tâm lah ndrăng khân păng: Nơm, mbu moh bunuyh aơ jêng tĭng sial jêh ri dak iăt nau păng dadê? He uănh trong tơm tâm dâng nây, geh pe ntil nau ngơi. Gâp dăn răk lor ta. Mbu nơm ngăn nau mĭn jêh ri nsing rnơm ma Păng, jêh ri Păng mra mât mơh may tâm nau đăp mpăn ngăn ngên. Yorlah may nsing rnơm ma Păng. Êsai nkô̆ 26 trong 3. Răk trong 3 ntil nau ngơi, ngơi bar. Răk nau Bunong đŏng. Răk nau Yuăn đŏng. Người nào trên Chúa nơi Ngài thì Ngài sẽ giữ gìn người trong sự bình an. Người bài cải. Amen. Dăn he gŭ. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah he hô ngăn, geh mông tât ta yơk mbah ndrel ma Kôranh Brah. Lĕ rngôch oh nô he, mƀăr mông nar, mƀăr lĕ nau i mru tâm klach săk he tât ta yơk mbah ma Brah Ndu. Yơk mbah ma Kôranh Brah ta nây đŏng he geh nau muĭnh mprơ. Yơk mbah ma Kôranh Brah đŏng ta nây he geh nau sŏk drăp ndơ nhhơr gay ma geh ndơ dŏng ta ngih Brah Păng. Jêh ri yơk mbah ma Kôranh Brah đŏng jêh ri he lŏ iăt nau Brah Ndu ngơi. He uănh đê̆ mông tâm trong tơm he saơ nar aơ. Mbu nơm ngăn nau mĭn jêh ri nsing rnơm ma Păng, jêh ri Păng mra mât mơh may tâm nau đăp mpăn ngăn ngên. He saơ nau Brah Ndu ngơi ton ăn ma mpôl phung chroh Păng. Pô lah mbu nơm ngăn nau mĭn, ngăn đŏng tâm nau rêh jêng he geh nau mĭn, geh nau rvê. Lah nau mĭn i mĭn nau kan, gay ma kan nây jêng, kan nây ueh, ăt geh nau mĭn đŏng. Tơlah rnăk sa he, nau tât jêr, nau uh ah, nau rŭng răng, ăt mĭn đŏng. Hô âk nau mĭn, âk nau rvê, bơh ma nau mĭn nây he jêng kop, jêng ji, he jêng bu, jêng iur, jêng rgănh. Jêh ri tâm mông aơ ăp nơm he, oh nô, i nau he mĭn nây mâu tih ôh jêng. Ăp nơm he mĭn nây mâu tih ôh. Ƀiălah nau he mĭn nây he ngăn nau mĭn i rvê nây ma Kôranh Brah. Đă Kôranh Brah săm nti, đă Kôranh Brah săm dŏng, đă Kôranh Brah săm dăp, đă Kôranh Brah săm kơl, đă Kôranh Brah săm bu săm mĭn ăn nau i he mĭn nây. He nau mĭn nar aơ lĕ dŭt, he nau mĭn nar aơ mâu hôm saơ trong, he nau mĭn nar aơ mâu hôm saơ ôh mâm he mra ƀư. Ƀiălah mông aơ đŏng he saơ ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi aơ, jêh ăn ma gâp lĕ rngôch he, jêh ri he nau Kôranh Brah mbu nơm ngăn nau mĭn jêh ri nsing rnơm ma Păng, Păng mra mât mơh may tâm nau đăp mpăn ngăn ngên. Ngăn nau mĭn he tâm Kôranh Brah, oh nô. Gâp mĭn nar aơ, oh nô, he ăp nơm he gâp lah ndơ he mĭn, he mĭn. Năng ai he ŭch ma mĭn, ndơ nây nau ta chuêl hêng. Ŭch ma rvê, ndơ nây ta roh hêng. Ŭch ma mĭn ndơ nây, ƀư ndơ nây, lôch ndơ nây, jêh ri jêh ndơ nây. I nau he mĭn nây mhôm saơ joi tay. Nau mĭn nây knŏng ƀât lât. Lah he ndơ he ŭch mĭn. Geh ndơ he mĭn nây jong, geh ndơ he mĭn nây gleh. Geh ndơ he mĭn nây, jêh ri ƀư nar aơ, geh ndơ he mĭn nây, ƀư ôi taơ, geh ndơ he mĭn nây, mra ƀư jŏ nar bơh kơi. Tâm lĕ nau he ŭch mĭn, bơh ma nau mĭn, ăp nơm he tơlah he mâu geh nau mĭn. Bu lah mâm ƀư. Mâm rêh ma ndơ nau, mâu geh nau mĭn pơ nây. Mâm rêh ma ndơ nau, mâu geh nau rvê pơ nây. Ăp bunuyh nar aơ, a gŭ bu lah ngu, a gŭ bu lah bunuyh, mpal kŭr gŭ bu lah rveh. Jêh ri he lah gĭt lah nuyh a gŭ tơm, nau rêh jêng păng mâu geh nau mĭn. Lah geh ur, gĭt geh ur, geh sai, gĭt geh sai, nau mĭn mât oh mâu blau lĕ, mât kon mâu blau lĕ, ƀư mir mâu blau đŏng, jan mir, jan vâl mâu blau đŏng, jêh ri bu iâu, bu ma tâm ban kơt he đŏng, bu vay lah he mâu geh nau mĭn pơ nây. Ma păng tŏk ăn nau mĭn nây. He vay lah oh kon he mâu geh nau mĭn pơ nây. Ma păng nau rêh nây. I mâu gĭt ta năp pa kơi. Lah ueh Kôranh Brah. Ơ ăn ur oh nô. Nau mĭn he pa năp, nau mĭn he pa kơi, nau mĭn he ji năp, nau mĭn he aƀaơ. Ăn he ngăn nau mĭn nây ma Kôranh Brah. Păng mra ăn he geh nau đăp mpăn. Nây jêng i bôk nau i trong tơm ăn ma he tâm nau Brah ngơi ôi aơ. I bôk nau he nti ôi aơ jêng nơm bu đăp mpăn tâm nau tât. Tâm nau Yuăn lah bình an trong bão tố. Đăp mpăn tâm nau tât. Ngăn đŏng tâm rêh jêng he nar aơ, ăp nơm he, he mâu geh nơm bu lĕ trong he hăn nây păng lâng tơ ti. Lĕ trong he chuat nây păng mâu geh ôh nơm bu păng lâng tơ ti, geh nduh, geh ndăp. Trong he hăn nây geh sop, geh rđŭng. Trong he hăn nây đŏng geh trong ueh, geh trong lah păng i jêr hăn. Nau rêh gŭ he ta neh ntu a đŏng, ơ ăn ur oh nô, jêng mâm ƀư, mâm ƀư nau gâp ŭch ăn i bôk, nơm bu nar aơ đăp mpăn tâm nau tât. He nar aơ he lah, mâu geh ôh nau tât ma gâp. He mâu gĭt ôh ôi taơ. Rĭm mông he nar aơ, ntŭk he gŭ rêh aơ, mâu geh bunuyh der đah nau tât. Mâu geh bunuyh ŭch nau tât. Ƀiă nau tât nây păng mra geh ma he. Nau tât nây mra jêh ri bu geh ma he nau i he tĭng joi nar aơ, joi nau ueh nar aơ, joi nau maak nar aơ, joi nau jêng nar aơ, joi nau blau nar aơ, jêr ngăn ndơ nây. Ƀiă nau tât ma he gơ nhăn geh, gơ nhăn tât. I nar aơ, i nau tât ma he, i lah i nau n'hao nuih ma he nar aơ lĕ, i bu đăp mpăn tơlah geh nau tât aƀaơ. Đăp mpăn tơlah geh nau tât ôi taơ. Đăp mpăn tơlah nau tât năm aơ, khay bi năp, năm ji năp, i nau he ngăn lor, đăp mpăn tâm nau tât. I tơlah mbu nơm tâm he, ơ ăn ur oh nô, đăp mpăn tơlah tâm nau tât nây. Jêh ri khân ay may jêh ri gâp mra gŭ năp. Tơlah he mâu geh nau đăp mpăn ôh tâm nau tât. Mâu tơlah he mâu geh nau đăp mpăn. Geh nau tât nau u ah. Geh nau tât nau rŭng răng. Geh nau tât, geh nau mâu iăng. Sa mâu kah. Bĭch mâu hăk. Rêh jêng hŏp hor, ndơr nuih, ndơr klor. Nê jêng nơm bu mâu geh nau đăp mpăn tơlah geh nau tât. Mâm ƀư geh nau đăp mpăn? He lah, mâm dơi he ŭn nuih? Tơlah du ntil nau tât ma he, mâm he blau ŭn nuih, mâm geh nau đăp mpăn? Ôi a nar aơ ưt ma ŭn nuih, oh nô, phung chroh he, gŭ ta ngih Brah, ƀon rgum nar aơ krep, lah geh nau, bu nô lah, mrăm mrăm jŏk măt ma ja, mâu geh nây. He mra roh jêh nau đăp mpăn, Yuăn lah khi mà điều đó xảy ra với mình thì mình sẽ mất đi cái bình tĩnh. Tơlah he roh jêh nau i đăp mpăn tâm he, Yuăn lah khi chúng ta mất đi cái bình tĩnh đó, con người chúng ta không còn giống như bình thường. Tơlah roh jêh nau đăp mpăn tâm he, kon nuyh he mâu geh nau ueh. Ur ma sai, oh ma nô, ndŭl mpôl, mĭt jiăng, jêh ri oh nô hay là bạn bè. Khi chúng ta mất đi bình tĩnh thì con người chúng ta không ai dám đến gần. Dù người ta khuyên, khă tơlah bu n'hao nuih, khă tơlah bu jŭ khăl, khă tơlah bu têk ndring, tơlah he roh jêh nau đăp mpăn tâm he, tâm lĕ nau tât nây, he mâu geh nau ueh tâm he. Nuih, mâm bu nô lah nuih, nuih uănh ta măt, hăt ta uănh. Tăn ta bu saơ he. Nuih uănh ta măt, hăt bu uănh ta bâr. Tơlah bu ji mi mra đah gâp geh nau mâu ueh. He gâp gĭt jêh, mra bu ji mi gĭt jêh gâp đah păng. Lah he mâu geh nau, nau ueh lăng bơh năp bu he, Yuăn lah chúng ta rất là cởi mở khi chúng ta gặp nhau. Nếu chúng ta có điều gì không có bình an ở trong đời sống mình, thì chúng ta bất an, thì tất nhiên chúng ta đối diện với một người, chúng ta không bao giờ, cái cặp mắt chúng ta, cái môi chúng ta không bao giờ giống như là một người bình thường. Yor nar aơ, ơ ăn ur oh nô, tơlah he roh jêh nau đăp mpăn tâm he. Bunong he lah, nuih uănh ta măt, hăt uănh ta bâr, bu saơ nau he rêh jêng măt ndrăng măt, bâr ndrăng bâr, he saơ. Yor nar aơ, ơ ăn ur oh nô, i mrô ngoai ăn nhŏt tâm he, chìa khóa mỗi người chúng ta hãy giữ sự bình an mỗi bão tố xảy ra cho mình. Mrô ngoai ăn he nhŏt tâm he, i khóa ăn tâm he đăp mpăn. Tơlah he nhŏt nau đăp mpăn, lĕ nau nây he mra geh nau ma. He chuat kơl ngoai, ăn geh nuih n'hâm đăp mpăn. Nuih n'hâm khân may lơi dĭng rŭng răng ôh. Chroh ma Brah Ndu, jêh ri chroh ma gâp tâm ban he. Nau Yêsu nơh bu ndrô sât nau Brah Ndu ngơi. Yôhan kô̆ 14.